সনাতন ভট্ট রঘুনাথ, শ্রীজীব গোপাল ভট্ট দাস রঘুনাথ। এই ছয় গোসাই চরণ করিয়ে বর্ণন, যাহা হইতে বিঘ্ন অভীষ্ট পূরণ। বৃন্দাবনবাসী যত বৈষ্ণবের গণ, ভূমে পড়ি মুই সবারই চরণ। কাম ক্রোধ লোভ মোহ মদ অভিমান, ইহাতে জড়িত চিত্ত নাহি সমাধান। ভক্তি ভজন বিহীন, এইবার মাত্র বৈষ্ণব কৃপা শক্তি। জয় জয় রাধা কৃষ্ণ জয় সখীবৃন্দ, জয় মঞ্জুষাদি বৃন্দাধীরানন্দ। ব্রহ্মা শিব অনন্ত আদি নাহি পায় পার, মুই ক্ষুদ্র কীট হইয়া কি পাইব পার। মেলি কথা ভক্তমণ্ডলী, মি কিত্তা আহান নাবুঝি অধম কৃষ্ণদাস কবি এগই আজি চৈতন্য চরিতামৃত আহাত মাঝে অদ্বৈত ভোজন এরাত মাঝে পদহান ব্যাখ্যা করং বুলিয়া ব্যাস আসন গ্রহণ করে বেললু। সেই পদহান ব্যাখ্যা করে নিতেগা পদে অক্ষরে ভুল ত্রুটি অইলেউ মি এহাত বহিয়া আছি গৌরাঙ্গ মহাপ্রভুর ভক্ত, তার চরণে প্রার্থনা করুরি, নিজ গুণে ক্ষমা করে দিয়া, চুম করিয়া, শ্রবণ করে দিবাং দিয়া, ভক্ত তা হাবির চরণে প্রার্থনা করুরি। জয় জয় শ্রী চৈতন্য মহাপ্রভুর পাদপদ্ম চরণে জয় জয় বারে বারে ভক্তি করুরি। নিত্যানন্দ প্রভুর চরণে ভক্তি করুরি। চন্দ্র জয় গৌরভক্তবৃন্দ। অদ্বৈত প্রভুর শ্রীচরণে ভক্তি করুরি। এবতা শ্রীধাম বৃন্দাবনেত্ত আহিয়া গৌরাঙ্গ মহাপ্রভুর লগে আহিয়া শ্রীধাম নবদ্বীপে অবতার করলাগা ভক্ত তা হাবির চরণেউ ভক্তি করিয়া। জয় জয় শ্রীলা প্রভু হরে প্রভাবে। শুনেছি শ্রোতা ভক্তমণ্ডলী, চৈতন্য মহাপ্রভু ঠাই করিয়া অদ্বৈত প্রভুর ঘরে তার ভক্ত পারিষদ এতা হাবিরে লগে করিয়া তা ভোজন করিয়া থাংনা আহাত মাঝে এবতা নাম সংকীর্তন এহান করে করে থাকেন গা। ভূমিতে পৌরিল শাসন নাহি কসৌরি এসারে করিয়া শ্রোতা ভক্তমণ্ডলী, চৈতন্য মহাপ্রভু হরে কৃষ্ণ নাম এহান উচ্চস্বরে সলকরতে সলকরতে এই কৃষ্ণর প্রেম এহাত মাঝে বিভোর মোহ অয়া পড়িয়া সময় আহাত মাঝে মাটিয়াত মূর্ছা অয়া পড়ে যায়। দেখিয়া জীবিত হইল যত ভক্তগণ। সময় আহাত শ্রোতা ভক্তমণ্ডলী, চৈতন্য মহাপ্রভু ভক্তবৃন্দর মুঙহাত বহিছি। চৈতন্য মহাপ্রভু কৃষ্ণর প্রেমে বিভোর অয়া মোহ অয়া মাটিয়াত পড়িল সময় আহাত মাঝে লগে গিয়াছি ভক্তবৃন্দ তা হাবিয়ে খালকরা আহাত আহে। আজি আমার প্রভু উগো কিতা এরাং মূর্ছা অয়া মাটিয়াত পড়িলেন, কিতা বারা কিহান ইসে আন্ধাং বুলিয়া মাতেন তারা। আলো মিটে সময়ত চৈতন্য মহাপ্রভু আচম্বিতে মূর্ছা অয়া পড়িছিল গই। তেন নাম খাংদা একটা জ্ঞান পড়িল, চেতন পড়িল। চেতন ইল সময় অহাত মাঝে উধবরিয়া, তেন নাম হরে কৃষ্ণ, হরে কৃষ্ণ বুলিয়া উচ্চস্বরে নাম এহান সলকরানি করল। বলো, বলো, বলি না যে আনন্দে বিভোর। এসারে করিয়া শ্রোতা ভক্তমণ্ডলী, চৈতন্য মহাপ্রভু কৃষ্ণর প্রেমে বিভোর অয়া মোহ অয়া বইলগা সময় আহাত এদিক বেদিক নেই, এহান বিয়ানহান, এহান মাদানহান, তারাং জ্ঞান আহান নেই। সময় আহাত মাঝে আতহানি এসারে গজেদে তুলে বেলিয়া, হরে কৃষ্ণ, হরে কৃষ্ণ বুলিয়া উচ্চস্বরে নাচানি করল। নিত্যানন্দ সঙ্গে বলে। এহানদে কিহান ইসে, চৈতন্য মহাপ্রভুর খোলা দিয়ে গইছে নিত্যানন্দ প্রভু। এবতা বারা সময় আহাত মাঝে প্রভু তে কাম কিতা করা মূর্ছা অয়া প্রভু বুলিয়া সময় কল করিয়া। 100 বছর বিয়া খাই দিছে। প্রভুর লগ লগ অয়া, ভগবান হাবিয়ৌ প্রভুর লগ লগ অয়া, এসারে করিয়া হরে কৃষ্ণ নামে। দক্ষিণা না দিয়ে যা। তালিকা তুলে নিব তো বড়াইল না। দে, বড়া দেব। আগো, আর পারবে না, আমি হাতই বাং নাই। ও তো আইয়া না, ওটা কি দিয়া? তালিকা আমার বান্দারা দিলাম না, তুমিও দিলা। কালি রাস্তাত দেখাইলাম না গিয়ে। দিছে। এগো বসে। তোমার মানবের কাজ হয়েছে উনি।